بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ کی حال چال اے سب دا؟ خیریت نال ہو، ٹھیک ٹھاک ہو؟ امید اے تسی سب خیریت نال ہووگے، ٹھیک ٹھاک ہووگے، خوش ہووگے۔ میں محمد انصر تے تسی دیکھ رہے ہو پینڈو ولاگ۔ تے شروع کردے آں اج دی ویڈیو۔ ویڈیو شروع کرن توں پہلے ساڈے چینل نوں سبسکرائب کر دو تے ویڈیو نوں لائک تے شیئر لازمی کر دو۔ 4-5 دن رہ کے شہر تے آپاں مڑ آئے ہن پنڈ تے آ کے شروع کر لئے اپنے کم اللہ دے حکم دے نال۔ تے پٹھے وڈھے گئے آ، ہن چلدے آں، جا کے لیانے آں توڑی تے نالے آپاں کردے آں گلاں باتاں تہاڈے نال تے ملدے آں تہانوں فیر راستے چ ریڑھی جوڑ کے۔ تے ہن اک واری جا کے لئیے توڑی۔ اج تقریباً 5 دن بعد آ کے دوبارہ کم کیتا تے ساہ وی چڑھ گیا تے روزہ وی محسوس ہون لگ گیا۔ تے کوئی نئیں، اللہ پاک خیر کرے، اللہ تعالیٰ روزے داراں نوں آپے ای دے دیندا وا ہمت تے صبر۔ آپاں چلدے آں، اج دے کم کم مکاندے آں تے نالے فیر گلاں باتاں کردے آں۔ جی ماشاءاللہ، تسی دیکھ سکدے میرے پچھے مکی دی فصل۔ ایہہ اپنی ویڈیو دے وچ آئی سی اودوں، تقریباً 1.5 مہینہ پہلے۔ اودوں ایہہ اک اک دن دا، 2-4 دن دے پودے سی گے تے ہن ماشاءاللہ ایہدے اتے بور لگنا شروع ہو گیا۔ میں تہانوں دکھانا کہ مکی دا بور کداں دا ہوندا۔ ماشاءاللہ تسی پودے دا قد دیکھو، ایہہ آہ ایڈی ایڈی ہو گئی آ، تقریباً ایہہ 1.5 کو مہینے دی ہو گئی آ۔ تے آہ لگیا ہویا ایہدے اتے بور۔ ایہہ دیکھو ماشاءاللہ، آہ ہیگا مکی دا، ایہنوں بور کہندے آ۔ دیکھو کداں گردا اوہدے توں۔ تے آہ ماشاءاللہ ایہنے پھل چکنا وی شروع کر لیا ہویا۔ ایہہ 3 مہینے دی فصل ہوندی آ تے 3 مہینے بعد پوری ایہہ تیار ہو جاندی آ۔ دیکھو، ماشاءاللہ ایہنے پھل چک لیا ہویا۔ آہ تازے تازے بال ایہدے نکل آئے آ، ہلے نرم اے۔ تے آہ چھلی بننی شروع ہو گئی اے ایہدے وچ اللہ دے حکم نال۔ سارے ای تقریباً پھل چک لیا ہویا ایہناں نے۔ ایہہ اللہ کرے تیار ہونے شروع ہو گئی آ۔ ماشاءاللہ قد وی چنگا اک ایہہ نکل رہی آ۔ الحمدللہ فصل تیار ہونی شروع ہو گئی اے مکی دی۔ ایہہ دیکھو۔ چلو چلدے آں ہن آپاں، چل کے تے شروع کردے آں، اج دے باقی کم کم کردے آں تے ملدے آں تہانوں تھوڑا جیہا اگے جا کے۔ ہن آپاں دیکھدے آں امب لگے ہوئے چھوٹے چھوٹے۔ آہ دیکھو جی، ماشاءاللہ امب لگنے شروع ہو گئے درختاں دے نکے نکے۔ ایہناں نوں ہن آپاں توڑدے آں۔ ایہہ لگے ہوئے آ امب۔ ایہہ جدوں ایڈے ایڈے ہوندے آ، اودوں اسی ایہناں نوں کہی دا امبیاں۔ آہ دیکھو، میں توڑ کے آیا دو۔ ایہہ تھوڑے جیہے ہور وڈے ہو جان گے نا، تے ایہناں دی فیر چٹنی بہت مزیدار بندی اے، کھٹی مٹھی۔ ایہہ فی الحال بالکل چھوٹے آ، ہلے تے ایہناں چ گٹھلی وی نئیں بننی شروع ہوئی۔ تے جنی دیر ایہناں چ گٹھلی نئیں بندی، اونی دیر اسی ایہناں دیاں کافی چیزاں بنا لئی دیاں۔ ایہناں دی اسی چٹنی وی بنائی دی آ، ایہناں دا اسی مربہ وی بنائی دا۔ جس طرح سیب دا مربہ ہوندا، اکثر تسی دیکھیا ہونا، اوداں ای اسی ایہناں دا وی مربہ بنا لئی دا۔ تے انشاءاللہ جدوں بنایا، اوہ وی تہانوں دکھاواں گے۔ تے فی الحال ہلے ایڈے ایڈے امب لگے آ۔ واڈھیاں تقریباً 80% ہو گئیاں ہوئیاں، کوئی اک ادھ گھر ہوؤ جنہاں دی واڈھی رہ گئی ہوئی آ۔ توڑی رکھی گئی آ تے ہن آپاں چلدے آں گھر تے راہ چ کردے آں نظارے کچھ۔ ایہہ تسی دیکھ سکدے ماشاءاللہ بھریاں پئیاں چار چفیرے، جتھے تک نظر کرو لجاؤ بھریاں ای بھریاں پئیاں۔ ایہہ توڑی دی دھڑ پئی ہوئی آ۔ لو جی، آپاں جا رہے ہن گھر تے اج گوانڈھیاں کولوں لے لئی اے لفٹ۔ آہ ہیگا چوہدری نفیس جٹ، اپنا گوانڈھی، تے ایہدی ریڑھی تے بیٹھے جا رہے آں اج گھر۔ توڑی ایہدی ریڑھی دے نیڑے سی، اس کر کے فیر ایہدے تے ریڑھی تے رکھ کے ایہدے نال ای بیٹھ گئے ایہدے۔ ہور چوہدری صاحب، کی حال آ؟ شکر اللہ دا جی۔ ایہہ جی اپنے گوانڈھی آ، ماشاءاللہ جٹ برادری دے نال تعلق آ۔ جا رہیا بچھا ماشاءاللہ، دیکھو ایہدا، سوہنا بچھا پالدا۔ ایہنوں شوق ہیگا بچھے پالنے دا، لیکن ایتکی وسائل ای ایداں دے آ کہ بچھے ایڈے پالے نئیں گئے، تے نئیں تے ماشاءاللہ ہر سال چار پنج بچھے ہوندے آ جیہڑے لاہور منڈی تے لے کے جاندا۔ تے ایتکی کنے بچھے آ؟ ایتکی فی الحال اک ای اے۔ ایہہ گھر دا ای سی؟ ایتکی اکو ای بچھا جی، ایہی جیہڑا جوڑیا ہویا ہیگا، تے ماشاءاللہ سوہنا اے ایہہ وی ستھرا۔ ایہہ ہیگا سی گھر دا ای، تے ماشاءاللہ سانبھ سونبھ ایہدی وی چنگی کیتی آ۔ اللہ پاک ایہنوں توفیق دیوے اگے توں ہور ایہہ بچھے پالے تے ایہدے چوں ایہدی روزی سوہنی بنا دیوے۔ کنک کنک جٹ نے چک لئی آ تے ہن کم کم توں ویہلا ہو چلا وا۔ اللہ خیر کرے۔ ہن چلدے آں آپاں گھر، جا کے فیر کراں گے باقی دیاں گلاں باتاں اگے۔ لو جی، اسی پہنچ آئے پنڈ تے نہر آن دی خوشی ویکھو تسی، مجھاں دھڑا دھڑ نہر تے جانیاں شروع ہو گئیاں۔ اج ہفتہ ہو گیا مجھاں نوائیاں نوں تے اج آپاں وی لے کے آنے آں مجھاں نہر تے۔ لو، اللہ دا شکر اے کہ لوکاں دی کنک وی آنی شروع ہو گئی اے گھر۔ دیکھو تسیں پنڈ دا ماحول، واڈھیاں شروع ہوئیاں تے پنڈ چ عوام ہی نئیں دکھدی۔ ایداں لگدا کہ ایتھے کوئی رہندا ہی نئیں۔ کوئی سبڑ لئی جاندا تے کوئی دانے لئی جاندا تے کوئی کچھ لئی جاندا، کوئی تھریشراں والے روٹی لئی جاندے۔ ہر بندہ کھیتاں چ ہی آ فی الحال۔ رکشہ لئی جاندا۔ ایہہ جی دات، ساڈے کول ہوندیاں نکیاں نکیاں داتریاں، اوہ سانوں لگ جاندے گھنٹے پٹھے وڈھدیاں نوں۔ تے آہ ہیگا دات، تسیں دیکھ سکدے ہو کہ کڈا وڈا ماشاءاللہ۔ تے اکو واری مارنے نال نا ڈھیری وڈھ دیندا پٹھیاں دی۔ تے جٹ صاحب ہلے نویں نویں تیار ہوندے پئے آ داتر تے، ہلے تجربہ پورا نئیں ہویا، ہلے ایہنوں لگدی آ دیر۔ تے ہولی ہولی کم سیٹ ہو جاؤگا تے 10 منٹاں چ چار پنج پنڈاں وڈھیاں جاندیاں۔ تے ہولی ہولی اسیں وی ایہناں نوں خدمت دا موقع دیواں گے انشاءاللہ۔ کسے دن اسیں وی ایہناں کول پٹھے وڈھاندے آں تے نالے چیک کردے آں کنا کو تجربہ ہو گیا۔ ہاں جی، چیک کرو جی۔ ہاں جی، پٹھے کتر کے رکھ دتے آ، توڑی دی پنڈ لیا کے گھر رکھ دتی، ٹوکا ٹوکا صاف کر دتا، ہر چیز صاف کرتی۔ تے ہن نہا دھو کے ہونے تیار تے مڑ کے کوئی ہور کم کم دیکھ کے کردے آں جی۔ نہا دھو لئے آں تے تیار شیار ہو گئے آں۔ ہن چلدے آں، موٹرسائیکل نوں تھوڑا جیہا مسئلہ وا، بائیک تھوڑی جیہی خراب آ، اوہنوں ٹھیک ٹھوک کراندے آں تے نالے کوئی تھوڑیاں جیہیاں چیزاں گھر دیاں ختم ہوئیاں، اوہ لے لئیے افطاری افطوری واسطے تے جا کے چلدے آں شہر، اوتھوں چیزاں چوزاں لیاندے آں، نالے بائیک ٹھیک کراندے آں تے نالے اوتھے جا کے فیر کچھ نظارے کردے آں آپاں۔ ہاں جی، ہن جا رہے آں 90 موڑ نوں، تھوڑے کم شم اوتھے کر کے آندے آں، نالے اوتھے جا کے اوتھے دا نظارہ کردے آں۔ گرمی کافی ہو گئی آ تے روزہ لگ رہیا مینوں، ہنے پیاس مینوں لگنی شروع ہو گئی آ، بلھ میرے خشک ہونے شروع ہو گئے۔ تے چلدے آں جا کے رستے دے نظارے نظورے دیکھدے آں، نالے 90 موڑ چ کردے آں نظارے، نالے تہاڈے نال گل بات کراں گے اوتھے چل کے۔ تے میں ہن اک دفعہ اوتھے پہنچ چکا جی۔ ہن آپاں آ گئے 90 موڑ۔ ایتھے موٹرسائیکل ٹھیک کرواندے آں، موٹرسائیکل نوں تھوڑا جیہا مسئلہ سیگا تے اوہ ٹھیک ٹھوک کروا لئیے تے فیر چلدے آں۔ باقی دے کم کم تھوڑے بہتے جیہڑے اوہ کردے آں، کر کے فیر چلدے آں گھر۔ گرمی بہت زیادہ ہو گئی اے۔ گلا میرا ہنے خشک ہون لگ گیا تے بلھ وی میرے سکن لگ گئے، روزہ لگنا شروع ہو گیا۔ بہت زیادہ گرمی ہو گئی اے تے چلدے آں گھر، فیر جا کے کردے آں آرام، اک دفعہ موٹرسائیکل ہو جائے ٹھیک۔ جی، اسیں آ گئے ہن ورکشاپ تے، تے آہ بائیک اپنی کھڑی آ، ایہنوں بھائی ہن چیک چک کردے آ تے ایہدا کوئی مسئلہ نکلیا تے اوہ کوئی چیز لین گئے آ جیہڑی ایہدے وچ پینی آ۔ تے ٹھیک ٹھاک ہوندی اے تے فیر آپاں چلدے آں اگے۔ امید اے کہ اج دی ویڈیو تہانوں پسند آئی ہووے گی۔ انشاءاللہ اسیں ملاں گے تہانوں اگلی ویڈیو چ۔ اودوں تک تسیں اپنا بہتا بہتا خیال رکھیو، خوش رہو، آباد رہو، روزے رکھدے رہو تے سانوں اپنیاں دعاواں چ یاد کردے رہو۔ نالے اپنے چنگے چنگے کمنٹ کر کے سانوں دسدے رہو کہ تہانوں ساڈی ویڈیو کداں لگی۔ اسیں انشاءاللہ تہاڈے واسطے اگے چنگی توں چنگی ویڈیو لے کے حاضر ہوندے رہواں گے۔ اودوں تک تسیں اپنا بہتا بہتا خیال رکھنا، اپنے ہمسایاں دا، گوانڈھیاں دا خیال رکھیو۔ نمازاں پڑھدے رہو، روزے رکھدے رہو، اللہ تعالیٰ اگے ساڈے واسطے دعا کردے رہو۔ انشاءاللہ تہاڈے نال اگلی ویڈیو چ ضرور ملاقات کراں گے۔ اودوں تک رب راکھا، اللہ حافظ۔